Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Januwari 2022. Añí Nur Fatrikilla ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. बुजुर्गों ने कहा है, अपना पैर पर खड़ा होके देख लो, फिर ये जमाना तुम्हारा है। किसने कहा? बुजुर्गों ने कहा। Furan murubbi ókkole hoódde, ziín furana. Fatar baftar ari dóro na. Hoódde nizor théngor uore boddi ore, tíai ore, bahádur boni so, ye zamana, tui zeddúr muúnti dekóre duriyan guñçá tor. Ye zamana tumhara hai. Háliya ratiya gazor uiththé, aijjó kene no tame, hoto dabai hái sailam. Bade no. Ehón ziín 12 zoinna duñrer, añctó zoinna duñrer, 10 zoinna duñrer, hoór toóñca hotá ókkol ziín soler eriya. Meherbani goríyore, kiyór fizottí nuáñço, íte aró duñribou. Tuñí huni kiyór fizottí añço dóile íte aró duñribou. Kéyal goró, íte honnánttu añçer. Híyot zaiyóre muúnti tíaibolla. Ham iyán ki eri dibi? Naki ham iyánor mazé át dui belabi? Iyán óilde hotá. बुजुर्गों ने कहा है, अपना पैर पर खड़ा होकर देख लो, फिर ये जमाना तुम्हारा है। Tóile ziín uggúa 12 zoinna duñrer eén hoór, añctó zoinna duñrer eén hoór, toi ítara ziín toóñcabazi ókkol gorér eén hoór, iín onora, onoralla uggúa sebok ói gelgoi. Onoralla uggúa ki ói giyói? Zará hodún am fúniyore hodún decóllai dec talac goródde manúic asé eriya. Hodún de decólloi goddari goródde, zobinolloi goddari goródde, gundai goródde, endila manúic iínor hotá. Ziín zobin loi gundai goródde, héndila maincór híinor hotá tuñí hanot fúniyore, hannán kiya borbad dita? Ki hame borbad diba? Iyán só farónne, muúnti zaiyóre, tíaiyóre, iya ham iyán eri dibi? Íte hon fote zar, aijja noóile hailla, foóile furu, noóile toru, dui din bade, fañs din bade, 10 din bade, mac bade. Muúnti zaiyóre fusár goró de ki? Tíaiyóre. Zobin iyán, ham iyán ki eri dibi, naki ham iyánottú át dui belabi? Honnán hos. Iyán. Warna tuáñr hono háir nái. Hono háir nái. Onora só, kemot decót Moge saádde dec nodibólla añáráre, Bormaye saádde decótti nelai dibólla añáráre, añára nize saádde decót nozaibólla manúic bicí óa. Añárar gín yó nize saádde manúic nozaibólla, cúk cantir mazé zará pordecór mazé kiyé aidhentifai óiye, mani ki, kiyé setel óiye, kiyé de asé ódode gulam táikke foriyar decót, kiyé de asé hame hozzoiye, lain mikkam óiye, are yar, kab ka chhod diya apna muluk, hamare pas muluk tha hi kahan, ye pagal log sab udhar hi. Dor gíne fucá hamar, gura gín zan di morer, en hoór. Ken? Tóile Bormaye saádde dec nodibólla, hestan nodibólla, Moge saádde zobin yíanottú duraibólla. Bormaye guñça dec báñgi diye, guñça dec báñgi diye, lekin toóu añáráre zobin nodibóu. Hoto dhoóñr hotá, hoto miliyon thiañ hoódde. Borma thiañ de gona noforibóu, dholar hoto miliyon guna riyóbou de híin, híin Bormaye goni nofaribóu, héndila. Kiyá sirif añáráre zobin nodibólla, añáráre hók nodibólla. Híinor fóti fóti Moge yó tal faiyé, lain faiyé, ei hísabor uore Mog ó táikke, añárar loi laiggé. Fóti hodún nizor Ruáinga mok hodún, Ruáingar bútore hodún koum héndila roiyé, ziíne zobinot talac nogorér, fordecór mazé setel óiye, barbar hoóir. Ya zeçé giyé éçe noóile íte citizenship faiyé, ya zeçé giyé, ze decót giyé, íte ekká furan óiye, ham hozzoiye, lain óiye. E diyan, e diyanor mazé dec foórai felaiyé dé. Úitará noditó sar, añáráttu zará laine saine asé, ítará nozaitó sar. Mazóttu hodún moraiya ókkol ziín añárár dóil asé, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Mazóttu hodún moraiya ókkol. Moraiya honnín? Añárári. Buzurg kissú maincé hoódde, fool bana, hom demak ola asé dé íin fool noó. Hom demak ola asé dé íin fool noó. Guccá ola manúic ziín asé, íinoré yó fool hoó. Ziín guccá ola manúic asé, híinoré yó fool hoó. Fool bana, añára hoóidde ki demak hom. Fool ói giyói dé, demak mukammal noó dé tálla. Keén? Lekin buddíman maincé hoódde ki, zaráttu guccá bicí, hítaré yó fool hoó. Kiyá? Híte úitattú aró borbadi dé. Tóile añáráttu ek toki demak nái, héçe uore guccá. Ek toki demak nái, héçe uore ki guccá. Zaré lootó nofaiyúm, kessú gorí nofariyúm, zaré honó goríbollá bóli uore torika uddá nobonibóu, mani ki hoór hotá hoibólla ari, hotá hoibólla uddá torika nobonibóu, yá añár loi íte nohoibóu, ín cagurí, yá añár muúntu noforibóu, duré dé tálla. Hítar fise duñriyóre faida ki ódde? Hé hísafe buzá zadde tuáñra beggín fool. Mucóri. Kiyá? Ekte ki guccá, héçe uore demak kom. Diniyan dudi óiye dóile, ekkán óiye dé guccá, héçe uore demak kom. Demak kom olaré yó fool hoilé, guccá olaré yó fool hoilé, tóile dunúwa fool añárár gína, añárár gína ki hoódde? Dui fool dudi dol óiye dóile gurutur fool hoódde ri. Añáráre gurutur fool en hoódde, gura Ruáingaré duniyar agagura. Duniyar agagura gurutur fool en hoódde. Tóile gurutur fool en hoódde óile baki buzíso. Étella zará zobinor mazé asé, اپنا پیر پر کھڑا ہو کر دیکھ لو، یہ زمانہ تمہارا ہے. Tóile nizor théngor uore tíyaiyóre tará zottót mazé ham gorér, zobinor mazé, decíyan hétokkónolla tará zeçé asé ítarar. Añára ki hoiyúm dé, hítara azad faigiyói. Añára nofaidé. Tará azad faigiyói. Decót áñçi farer, duñri farer, boói farer, tui farer. Hítara azad faigiyói. Tarár azad tará faigiyói. 1 gónta né, 2 gónta né, 3 gónta né, nizor zobinor uore meçi dofon fanné. Bas, hítara azad faigiyói. Bas, añára nofaidé. Añárar gín añárattí mehénnot gorá foredde. Foriyar decótti keéngorí decót zaiyum boi. Foriyar decótti keéngorí decót zaiyum boi. Híanoré kucíc goríyoré tor citizen ó tuilo, añár don sompotti ó tuilo. Añáttu dé kiccú nái. Zeilla aiccí. Cíyal gula kétit goillé fán. Goilté doroza bicí cóñço. Goli nofaré. Fóñt bicí cóñço. Sur gorí gola foré. Dui tin din fán, sair din fán kessú nahái. Leçe óiyoré goillói. Gula kétit. Guri, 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 háñtaccó din fán gula háiye. Dobordós boillé. Ar neelto saádde neeli nofaré. Hána cóñço óigiyoi, ibá háiyoré abar háñtaccó doc din háiye boligiyoi. Neelto saádde neeli nofaré. Girose durai durai, lorai lorai fiçer. Eçé kella cíyal goilló buli hoiyóre. Zettót fiçer. Uite tók de gula, ar gula háibo. Fiçai yó háiye háñdai, dui tin din fán dái dái táikkil de, sair fañs din fán kiccú hái nofari, huattú ibáre zettót leçe óigiyoi. Toi gula kétittu neli zaigiyói hoijje. Yían yó añára ze foñte aiccí duniyait, ze decót giyé eri. Aiyóre, pordecór mazé háiyoré feṭ uwa gaira banaiyí de óile yó, cíyal gula kétit goillé fán, zaite ódode zar feṭ taré diyóre zagói. Zaite ódode cíyal gula kétit goillé fán, zar feṭ taré di dui tin din uwa aiccá táke, engori zagói. Sirif zodi nizor dec óile, yíanottú za no fore. Kiyólla karon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.